Эргим тыва чонум, бо хүнгү дамчылгавысты база улаштыр эгелээрин чөпшээреп көрүңер. «Чон аразында кижи», билир бис, неделяның орта хүнде ыяап-ла «Чон аразында кижи» дамчылганы улаштыр эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Бо хүнгү чалап алган аалчым база бир тускай солун. Силерге тайылбырлап берип көрейн кысказы-биле. Ол кым дизе? Түлүш Игорь Тыртык-оолович. Бистер кончуг эки билир бис. Тыва Республиканың уран чүүлдүң тергиин ажылдакчызы деп демдектиң эдилекчизи. Хөгжүмчү болгаш чон аразында көвей ниити ажыл кылып чоруур акывыс мында аалдап чедип келгенге амырап, өөрүп олур мен. Чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, акым. Бир-ле дугаарында чон аразында кижи, ёзулуг чон аразында кижиниң бирээзи бо мында олурар. Ам бөгүн айтырыг салырым болза, бир-ле чылдагааны болза, билир бис, хоойлу-дүрүмүвүс бар бистиң бо дамчылганың. Черле чоннуң аразында чамдык улустар билбес-даа чыгыы, каяа төрүттүнген, кайы черге бодараан, ада-иеңер, улуг өгбеңерниң чер-чурту кайы чер? Биске, бистиң бо көрүкчүлеривиске тайылбырлап берип көрүңерем, Тыртык-оолович. Экии, эргим көрүкчүлер. Мээң чогум ана хан-дамырымда халып чоруур хан болза, Түлүш биле Ондар деп, бөдүүнү-биле чугаалаар болза, ындыг, адам Түлүш, авам Ондар кижи. Ам адамның улустарында моңгуштар, саттар-даа бар, ховалыглар-даа бар, кандыг-даа улус бар. Иемниң талазында кууларлар-даа бар. Караңдыр хөй аймактарның ханы менде сиңген. Ам ием болза Үстүү-Ишкин ондарлары, Түлүш Даш Бембаевна деп бурганнай берген ындыг башкының, база чоннуң аразында кончуг билдингир кижиниң оглу мен, улуг оглу мен. Авам болза Үстүү-Ишкинниң Ак-Ойга болза төрүттүнген, өскен. Ачам болза Алдыы-Ишкинниң Алдыы-Соор деп черниң Улуг-Дашка төрүттүнген. Асак-Дарган деп кижиниң оглу. Ол Алдыы-Соор улузу билбес боор ам, билирлери билир, бичии аныяктарга чугаалап каайн. Мен ол Алдыы-Соор хемниң бажында, эң-не кончуг бажында турар ындыг чурттуң ээзи чораан Асак-Дарганның оглу Тыртык-оолдуң оглу турган. Улуг-Даш деп черде. Ындыг-дыр. Ам шуут бодарап төрүттүнген чериңер Сүт-Хөл кожуун болуп турар шээй. Сүт-Хөл кожууннуң Бора-Тайга сумузу, Бора-Тайга суурга төрүттүнген мен 63 чылда. Ол дээрге мээң кырган-ачаларым, ол даайларым, авамның даайлары, ол-дур, ол Маржымалдар, ие талазы-ла. Кады төрээниңерден каш кижи турган? Бистер чогум ниитизи-биле чеди кижи бодараан бис. Ийизи чажында чок болган. Беш кижи онча менди-чаагай өскен, ам бо үеде болза дөрт кижи бис, ам Тимур дуңмам чок апарган. Ийе. Олар Фая, Мира, Артур дээштиң. Ийе, ол дуңмаларыңарны мен кончуг эки билир мен, таныыр-даа мен. Оон мындыг айтырыг бар ийин, Тыртык-оолович. Бо силерниң ол шаандан тура чурттап чоруур чер-ораныңарга бодуңнуң чаш үелериң болгаш бо ниити өөредилге черлеринге өөренип тургаштың, школадан эгелээш өөренип тургаштың, бодал-күзелиңер черле хөгжүмчү кылдыр бодал-күзелиңер турган бе азы бодалыңар бир аңгы турган бе? Мээң чогум чажымдан тура кандыг-даа ажылды шилип аар деп бодап чораайн. Кончуг миннип келген, шору миннип келген үем-даа ам ол шериг-далай флодунга 3 чыл Оожум океанның ол Япон далайынга тральщик деп корабльга моторист деп тургаш, ынчан боданы бергештиң болза, дыка эки мындыг чараш күзелдиг турган мен. Шеригге тургаш, МГУ-га кирер, журналистикаже черле кирер деп ындыг бодалдыг турган мен. Дыка хөй бижиттинип турган мен. Демдеглел бижип турган, хүннүң-не бир арын дээштиң. Ооң бичии-ле мурнунда кинорежиссёр болуксап турган мен, чүге дээрге ол бодал болза, 78, 79 чылдарда болза, Хөндергейниң Өргел деп кончуг улуг шынаазынга ийи-үш катап чайлааш болза, ол хамык бистиң ол Чадаана биле Суг-Аксы чаңгыс, Чөөн-Хемчик биле Сүт-Хөл чаңгыс район турган үеде өскен болгаш, мээң өскен черлерим болза, чажымдан тура сактыр черлерим ол дийин. Чес-Булуң. Ол Чес-Булуңга эштип, Узун-Кара-Сугга чайлап, Өргелге чайлап, Бора-Хөл ховузунга күзеп, чазап, Кегээн-Булак аржааны, ол черлер дээрге мээң ол чажымдан тура ындыг өскен делгемнерим, ындыг чараш черлер ол-дур. Ол аътта чорааш, ынчан режиссёр-даа болуксаар, аът мунукчузу-даа болуксаар, 8 класска алгаштың бо Москвада анда Коврово хоорайда наездниктер школазынче изиг күзелим-биле бижиптеримге, мени алыр деп барган, ада-ием салбайн барган. Жокей кылдыр өөренип алыксап чораан мен. Оон кино тырттырыксап чордум. Оон соондан журналистиксеп чордум. Оон соондан спорт-биле хандыкшааш, ол-ла үеде ол гитара, ырлар бижип эгелээштиң. Боксчузунга-даа өөренип турдум, Волгоградтың спортивный факультетке. Ооң бичии мурнунда эжимниң аайы-биле эмчи институду кирип алгаштың, педиатр 1 чыл өөренген мен. Химия билбес болгаш, арай школага химияны багай өөренген болгаш, бодум билип каапкан мен, чаш ажы-төлдү ам, эмниң дээжизин ам тодарадыр кижи педиатр боор. Аарып турар уругга ол хире эмни салыр деп чүве. Ынчан чазыптар болза, чаш уруг өлүр. Улустуң ада-иезин угбас-тыр мен, ыы-сыызын угбайн баар мен дээш, эмчиден үнген мен. Ол кончуг нарын. Ийе, ол үеде ол шеригден эгелээш, ырылар бижип, ырлап, гитара туткаш чораан мен. Ол корабльга хамык радиостанциялардан ол-ла Pink Floyd-ту 18 хардан эгелээштиң, Pink Floyd, Beatles, Deep Purple, Doors дээш бо кончуг дээн улуг делегей чергелиг тергиин бөлүктерни дыңнап эгелээштиң. Ынчан болза кончуг улуг ындыг шынар талазы-биле иштики делегейимде өскерлиишкин болу берген, күзел талазы-биле. Хөгжүмче мынча быжыг-ла орган мен, оон алгаш, сөөлүнде алгаштың Волгоградка өөренип, Кемеровога өөренип, ол 7 чыл иштинде, ол 3 чыл шериг, 2 чылдар иштинде ол ийи институтка өөренип тургаш, билип кааптым. Кызылда уран чүүл училищезин база. Училищези бар-ла, ой, ам чүге хинчектенип чоруур мен өске черлерге мынча доңуп-дожап, аштап-түреп дээштиң. Ана Кызылдың училищезинче чедип кээш, кирип алгаштың. Ол чаа ону доостум, хөгжүмчү болур. Амгы үеде шак бо эртеминге черле хомудавайн, ол хевээр чараш ажылдап, амыдырап-чыдып чоруур силер. Ийе, мен бодумнуң ол оруумну кончуг үр шилээн-дир мен. Мээң ол бир башкым чугаалаан, авам хөөкүй муңгарап, ол бодун тыппайн чоруп туруп берди, ам улуг оглу шээй мен. Ынчаар чоруур дээрге, кончуг Михаил Васильевич Борбой-оол деп башкывыс. Кончуг алдарлыг кижи болбас бо. Ажырбас, сөөлгү чимистиң амданы чаагай ийин деп орус улустуң ол үлегер домаа. Үлегер домаан чугаалааш, бодун дилеп чоруур оол-дур, даш муңгарава дээрге, авам база оожургаан. Ажыл ол арган элээн ындыг назын талазы шору апаргаш, ылап бодун тып алган оруум-дур. Хөгжүм ойнаар, хөгжүм чогаадыр, хөгжүм-биле харылзашкан чүүлдер чогаадыр. Хөгжүмнү мен ана ындыг хөгжүм деп санавас мен, хөгжүм дээрге кижиниң иштики делегейин, көстүр-көзүлбес чүүлдерин болгаш бодалдарын илередип шыдаар чүүл болза хөгжүм деп санаар мен. Чүге дээрге кижиниң иштики делегейи эмин эрттир нарын, байлак, ханы, кандыг-даа кижиниң. Ону ам алгаштың, бо бүдүн делегейде болза, шупту чурттарда, шупту хоорайларда чоруп турар эң-не улуг ындыг, кончуг-даа ындыг херексел бар аан. Ол кижиниң иштики делегейин эң нарыны-биле чугаалаптар. Чугаалап шыдавас бодалдарны, сагыш-сеткилдиң шимчээшкинин илереттер чүүл симфониктиг оркестр. Ийе. Ол оркестрниң ойнап турда, чүнү ойнап турарын билир кижи билип кааптар. Чүрээ ажык, чүрээ кулактыг, сеткили кулактыг кижи болза, ол хөгжүмнү дыңнапкаштың, сөс-биле илередип шыдавас чүүлдерни илередиптер чүүл хөгжүм болуп турар. Ийе, ажыы чугаалаарывыс ам, хөгжүм дээрге кижи амытанның сагыш-сеткилиниң дылы дээр-ле болгай. Ийе. Ийе, дылы. Аажы-чаңы дээр база. Угаан-бодалы. Хөгжүм-биле, ийе, илеткеп чугаалаар. Ону ам шын дыңнап билир ужурлуг, турар ужурлуг дээр. А херек кырында амгы үеде болза, чаа, ажыы чугаалаарывыс ам, ындыг ол орус дылчаларывыс эстрада, оон амгы үениң ам кончуг сайзыраңгай үелеринде янзы-бүрү ындыг техникалар бар шиген. Ам ол чүүлде болза сагыш-сеткилин илереттер ындыг аялгалар бар болуп турар бе азы ында бир аңгы бе? Кандыг болуп турар силерниң бодалыңарда? Мындыг дийин, чээним-дир сен ам, дөмей-ле чаңгыс чер оолдары-дыр бис. Чээн деп болур-ла ыйнаан, Эдик. Хөгжүм боду эмин эрттир хөй хевирлерлиг апарган дей. Ынчап баарга, үргүлчү хөгжүмчү кижи дөзүнче катап-катап, дөзүнче бадып-ла турар болза эки-даа. Катап эглир болза эки, ол черде. Катап эглип-ле, катап тодарадып-ла, так, мен кайда бардым дээштиң, кайда халып байдыр мен, оруум кайда байдыр, кайда кылаштап чордум, кайда туруп алдым деп айтырыгга үргүлчү харыылап чоруур болза эки-даа. Ынчангаш хөгжүм деп чүл дээштиң аптарга, хөгжүм дээрге үн дей. Үн дээрге чүл дээштиң ханылаарыңга, чаш кижиниң төрүттүнүп кээш ыглаптар, чаш алгырыптар үнү. Төвүтте улуг хүрээлерде эдип турар бүрээ-бүшкүүрлер. Үн деп чүвениң чогум утказы чүү чүвел? Чүү деп чүве чүвел ол үн деп чүвени бодаптар болза, шын медээ албан үн-биле кээр. Шын билиг албан үн-биле кээр. Ынчап баарга, муң-муң чылдар иштинде туруп турар хүрээлерде дүрүм бар. Билигни бээрде бижик-биле бербес. Бижип кааштың, хууракка берип кааш, номчуп ал, ол-ла сен ам хуурак боор сен, лама боор сен дээш бербес. Чок, албан ол бижип каан муң чыл бурунгаар, муң-муң чылдар бурунгаар тывылган билиглерни, кижи төрелгетенниң билиин чыып каан, сарыг шажында болза ындыг. Албан шээжилээр, шээжилээрде үн-биле. Ооң соонда башкы билигни бээрде албан үнү-биле чугаалап тургаш бээр. Үн чок болза, дыка хөй билиглер, бижип каан билиглерниң хөй кезии меге апаар. Эң солун чүвези, таптыг сайгарар болза, архивтер, күрүне архивтер безин чартыындан хөйү меге болуп тур. Меге бижик-даа хөй аан. Ийе, ийе. А билиг, ылап шын билиг кайдал ийик дээштиң боданып баарга, ылап шын билиг чон аразында, кижилерниң чугаазында болуп турар. Ийе. Бүдүн чон уттуп алыр. Чижээ, Үстүү-Хүрээ турган деп чүвени дыка хөй Чөөн-Хемчик улус уттуп алган болган. Аныяк улус. Бо чүү деп ханалар дээрге, бо дээрге аът кажаазы турган чер дийин дээштиң, чаар артып каар. Артып каар. Ынчап турда, дөмей-ле ол билигни кадагалап алган улуг кижилер аныяк улуска оожум дамчыдып келген-дир. Чижээ, көөрде, хөөмей, каргырааны репрессиялап турар үеде, шаанда, 40, 50, 60 чылдарда хоругдап турар үеде, игилдер, дошпулуурларны өрттедип турар үеде, сцена кырынга, көргүзүглерге хөөмей, каргырааны хоруп каан турган үеде, хөөмей, каргырааны эдилеп алгаш чораан, аът кырында чораан малчыннар, чылгычылар, ховуда хой кадарып чоруур херээжен улус ырлап, ыры, чоннуң чиңгине культуразының база хевирлери, ыры, хөөмей, каргырааны база аът кырынга чораан улус Совет Эвилелиниң кончуг идеология талазы-даа ындыг, бистиң дыка хөй чүвелерни коммунистиг, тоталитарлыг режимде дарлап турар үеде болза, ол улус камгалап алгаш, оон соонда 80, 90 чылдарда катап туруп келген. Ынчап баарга, шын кайда чоруп турарыл дээрге, шын хөй кижиниң аразында, ол хөй чугаа аразында шын бар. Хөй чугааның аразында дыка хөй чугаа суук, дыка хөй чугаа меге, дыка хөй чугаа ана бесогон дээр. Ол дээрге кижиниң сеткили муңгаравазын дээштиң, хөй чон оруп алгаштың, көрүп оргаштың, а мээң бодумнуң бо иштики делегейимде чүү болуп тур дээш, ону бодап оргаш, эмнеп турар. Эмнеп тур. Ийе. А шын билиг бербес. Чүгле сээң бодалдарың оожуктурар дээш, өскээр боданзын, алаагы берзин дээш. Хөй чугаа аразында хенертен чаңгыс сөзүң кол билиг кылдыр үне халып бээр. Ынчангаш ол чонну дыңнаар херек чүве ийин. Чоннуң иштики бодалын билип аар деп бодаарывыста, чон-биле чугаалашпас болза хоржок. Хөй чон аразынга ора шайлап, чугаалажып, ужуражып, бо ана алгаш бо шагның чазаа болза, бо шагның болза политиктери мониторинг деп ындыг хөгжүмде болза ады попса, эстрада ышкаш. Ындыг хевирлер-биле ажылдап келген, ол кончуг муңгаранчыг аан. Саазындан ана дуу чагыргалардан, суур, хоорай, сумулардан келген саазыннар-биле ол хире мындыг бижип каан чүвени номчааш, ынчан ол чүвени шын деп алыр. Херек кырында байдал кандыызын билип аар деп бодаар болзувусса. Дөзүн. Ол, ийе, ол мал тудуп чоруур улус-биле чугаалажыр. Лавла ол кыштагларда ажылдап чоруур улус-биле чугаалажыр. «Чаа соруктуң» аныяктарын алгаштың, шын байдалы бар. Ол улус-биле чугаалашпас болза, бижик документиде дыка хөй чүве меге боор. Ынчангаштың бижик документиге даянып алгаштың башкарылга кылыр дээри база бир талазында ол чүве кончуг дүрген, эптиг, ынчалза-даа шын эвес орукче үндүрүп болур. Частырыглар бооп болур. Ону албан ужуражып тургаш, чугаалажып тургаш, сайгарып тургаш, шиитпирни кылыр болза эки. Ам чаңгыс базым кылырда. Чүге дээрге ол дээрге ам бо бистиң амыдыралдың берге чүвезинде күрүне башкарылгазы болгаш чон башкарылгазы чаңгыс аайлашкыны деп чүве албан акша сан-түңү-биле санаттынар. Санаттынар апаар, ынчап баарга ол чараш чүүлдерни чидирип болур. Төлевилел кылдыр адап алганы. Кижини безин чүү дээр болуп турар, ону көөрде ам күрүне болгаштың бо тургузугнуң төлептиг кижи дээр. Төлептиг кижи дээрге эки кижи деп бодаар. Төлептиг кижи дээрге төлеп болур кижи дийин. Өртектиг ана ол кижи. Өртек. Кижи шынында өртек чок чүве. Ынчап баарга ол-дур. Соңгулда үезинде ол хире акшаны бээр мен, ону бээр мен, ону кылып бээр мен, соңгуп ал дээш, садып аарга кижиниң үнүн. Кижилерни садып ап турар апарган үе дээр мен бе? Кижи бүрүзү өртектиг апарган. Ол дээрге төлептиг кижи деп чүве ийин. Оон чараш чүүлдерни төлевилел дээр. Үстүү-Хүрээни төлевилел дээр болуп турар. Фестивальда. Төлевилел. Ам ана төлевилел дээрге ол дээрге бир дугаарында ону очулдурарга проекты дээн чүве. Эң-не берге үе келген бистиң бо амыдыралда, проектное управление деп. Төлевилелдер таварыштыр бүдүн чонну чаңгыс аайлаар дээн чүве. Ол дээрге болза Америка системазы-дыр. Саң көт аларзылар. Ынчап баарга шупту чүве өртектиг апарган, ынчап баарга өртек ойнап алыр дээш, улус даштын чараштаар. Садып алыкчыларынга херек чок чүвени даштын чүдекке чараштап каарга, улус садып аар. Алгаш баар. Ам шынында ол чүвениң даштын чараштап каан болур. Ол чаңгыс бичии када бар, оон чок болур. Ийе. Кижини өзүн төлептиг кижи дээр, ол дээрге башкы-ла, ол кижиниң өртээн көрүп тур. Дашты чараш боор ийин. Ам телевидение болгаштың сценаның негелделери ол чей. Артистер, ойнакчылар, шии, кино артистери, актёрлар бир дугаарында чараш боор ужурлуг. Ийе, ынчанмайн канчаар. Чараш боор ужурлуг, аныяк боор ужурлуг. Ам ол иштики делегейи кайы хире байыл, иштики делегейинде шын бар бе деп чүвени сайгарары. Ынчангаштың ам ол талазы-биле бо үе, бо амгы үе бистиң чонувуска кончуг улуг шылгалда кылдыр келген-дир. Ылаңгыя чон баштап чоруур кижилер ылап деп чүвени сайгарар ужурлуг. Төлевилел деп чүвениң иштинде чүү бар дээрге, чүүл турар, чүүлдүң иштинде тур, чүве турар. Бо чүве чараш чүве-дир. Бо чүүл шын чүве-дир. Кандыг-даа төлевилел, кандыг-даа төлевилел кижи ышкаш боор ужурлуг. Кижи кылдыр бодап аар. Чижээ, мен болзумза Үстүү-Хүрээ фестивалын 20 чыл эрттирген кижи-дир мен. Мен ону алгаштың төлевилел, ол чарыгдалдыг, акша-төгерик үндүрер чарыгдалдар, ону төлевилел дээр, ийе, чөпшээрежип турган. Ону ам эптиг байдалга аайлаар-чагырарда төлевилел кылдыр адапкан. Шынында ол чүве дейн, ол дээрге дириг чүве дейн. Фестиваль. Ынчап баарга, дириг чүве апарган соонда кижи-биле дөмейлептер болзуңза. Иштинде оду бар бе ол фестивальдың? Оду бар бе? Иштинде чогум күзели чүү чүл, сорулгазы чүү чүл? Хып турар оду бар бе? Ол дээш чону эглип кээр бе? Чонга солун бе, солун эвес бе? Чоннуң иштики сагыш-сеткилиниң делегейинде чоруп турар кончуг берге айтырыгларны ол Үстүү-Хүрээ фестивалында харыыларны тып ап шыдаар бе? Ол фестиваль алгаштың ол черге, ол Чадаананың ол дыттыг аргазынга, Чадаана хоорайга, Чөөн-Хемчикке, чонга эки чүнү кылып турарыл? Кээп турар аалчыларга чүзү солунул? Оон соонда Тывага кайы хире салдарлыг, тыва хөгжүмчүлерге, чүдүкчүлерге. Ийе, дыка хөй талалар-биле ол чүүл дириг, ол кижи-биле дөмей. Ынчангаш кандыг-даа чүвени, мен ам бо көстүп келген аныяктарны, политикада аныяктарны, хөгжүмде, актёрлар аразында, журналистер аразында кымны-даа көргеш болза, бо кижиниң иштинде оду бар кижи бе, бо кижиниң иштинде күжү бар кижи бе, бо кижиниң иштинде мерген угааны бар бе, эртеми бар бе, билии кайы хирел. Эң-не кол чүве иштинде күштүң чанында албан шыдамыккай чорук херек. Кызымаккай чорук херек. Ол чүве чокта, ол улусту өөренип көрүп орар-ла-дыр мен. Мен болзумза ол талазы-биле, шупту талазы-биле көрүпкеш, чүгле ол кижиниң эртем, ам мындыг апарган. Чүгле эртемниг, арыг-силиг кеттинер, шын алдынып билир кижини-ле алгаштың, «О, бо-даа кончуг эр-дир» дээш көдүрүптер. «Бо-даа кончуг уруг-дур» дээш, мынчап дээш-даа кылыр. Шынында ол кижиниң иштинде сеткили бай эвес, сеткили ядыы. Сеткили ядыы боор. Чүгле билиг долган. Чонунуң ёзу-чурумун билбес кижилер алгаштың бир-ле чүвени башкартып каарыңга, буурадып кааптар. Ол чүвени ынчангаш мындыг арын чедир канчап чугаалажы орар. Ийе. Харын берге дээр. Чок, ам ажырбас, Дыртык-оолович. Моңаа мындыг айтырыг бар ийин, Дыртык-оолович. Хөгжүмчү дугайында, хөгжүм аялга дугайында болза чугаалаар болза, чонга дем эгезинде чугаалаан ышкаш, чон дыңназын, сагыш-сеткил делегейи, угаан-бодалдың делегейин дыңназын дээш күүседир-ле болгай бис. Чоннуң кулаанга чедер, сеткилинге чедер, угаанга келир. А бо мындыг айтырыг бар, Дыртык-оолович. Бо ниити көвей кылып чоруур ажылыңда ында хөгжүм ойнавайн турар-ла болза, дорт чон-биле чугаалажыр-ла болза, чамдыкта. А чоннуң кулаанче, дыыжынче кире бээр кылдыр, сеткилинче кире бээр кылдыр шын чугааланыр дизе, кандыг аажы-чаңныг болур ужурлуг? Дарга-даа кижи, ана бөдүүн-даа кижи, артист-даа кижи. Кандыг чаңныг болур ужурлуг чон мурнунга? Бөдүүн дээр-ле болза, чон, тыва чон бөдүүн дээн, бөдүүн кижи бис. Ам ол чоннуң кулаанче, дыыжынче кире бээр, сеткилинче кире бээр болза, шын тыва дылын шын чугааланып билири бе, азы сагыш-сеткилин шын илеткеп билири бе? Чүзүнде болуп турар? А мында чижек бар чей бо. Мээң мурнумда олур чей, чижек бо сен-дир сен. Бо Ондар Эдуард, А класстың актёру-дур сен. Ол чүве кандыг-даа болур дейн. Чүге дээрге чон караа көскү дээр-ле болгай. Чон дөмей көрүп кааптар. Ылап чүүлдү, ылап кижини чон боду билип кааптар. Чон билип каапкан соонда, чамдыкта ол кижилер чугааланып билбес база ол. Чугааланып билбес дээрге ол кижиниң угааны багай деп турар дивейн тур ол. Чамдык улус чугааланып билбес боор. Чамдык улус кылыр. Чамдык улуска сөстүң херээ чок, чамдык улуска чүгле карак чедер. Бодунуң алдынып чорууру, кылып турар ажыл-үүлезин көрүпкеш, чон билип кааптар, бо чүве ылап чүве-дир. Бо кижи ылап кижи-дир. Ол чон хүлээп ап турары ол-дур, чүрээ болгаштың, кулак дээрге анаа кулак чей. Үн дыңнаар. Кулак дээрге сагыш-сеткилдиң четпейн-дир. Четпейн-дир. Даштыкы четпейн. Чепсек ол. Бирээзи, бистиң бо чугаалажып олурарывысты бо оператор алгаш, үнүвүстү бадырып кааптар болза, бис ам ынчаар олур эвеспе. Бирээзи аныяк чараш Эдуард, бирээзи ында салбарай сарыг кырган Игорь, ол-дур ам, көөрге чүү-даа солун эвес, хол-будун чая бээр. Кол дыңнаарга-ла шак ындыг бодал чок болур ийин. Че, та чүнү чугаалажып орар бис. Үн чок, үн барда шупту чүве шын апаар. Шын-дыр. Куда-дой болуп турда эскерип көрген-дир сен бе? Хамык чон чыглып кээр, кудалар шииңейнип, дааш-шимээн херек. Дааш-шимээн шииңейнип чоруп турда, микрофонга бирээзи чаа, куда дээш чалап эгелей бээрге, кудаларым дептерге-ле, дыңнай бээр. Чаа, шак ол үн деп чүвениң кончуг күжү. Ол ам ол кандыг болурул? Чон дыңнай берзин дээрге чаяалгалыг боор. Бир дугаарында бойдузундан, ол дээрге хеминден, суундан, тайгазындан, дагып чоруур тайгазындан, өгбелериниң орну дээн чуртундан келген хан ол уругда кирген соонда чаяан ырлыг, ол кижи үннүг боор, ол кижи кулактыг боор. Оон соонда ол уруг ол чараш делгемнерге өскеш, иштинден сеткили бай, чараш кылдыр өстүрүп каан уруг, ол амыдырал кандыг-даа боор, хинчекти-даа эрткен боор, соокту, ашты көрген кижи алгаштың, ол кижи кончуг быжыг кылдыр туруп алыр. Ол чаяалга турар. Оон соонда иди барында улуг чанында чоруур даайлары, угбалары, чону алгаш, ол кижини канчаар өстүрүп каарынга хамааржыр. Оон соонда чүл? Эртем. Ам эртем херек апаар. Билиг херек апаар, мергежил херек апаар. Мергежилди чедип аарда албан институт доозар, албан эвес. Дыка хөй институттарның дипломнар тудуп алган улустар бис угаанныг бис дээр. Шынында диплом угаан бербес чүве. Диплом бээрге угаанны аайлап бээр боор. Мээң бо чок апарган кончуг улуг-улуг ашактар бар, бо консерваториялар дооскан улуг-улуг кончуг кижилерден дыңнаан чүвем болзун деп билип алган чүвем, аныяамдан билип алган чүвем, диплом ума не даёт. Ынча дээр. Ол дээрге кижиниң билиин, сагыш-сеткили-биле угаанын шын кылдыр аайлаптар, угаанын аайлаптар. Чаа, ажыы-биле чугаалаарга, бир ындыг билдингир актер бар-дыр, артист. Бодунуң дооскан эртеми сантехник чер дооскан болуп тур. Ам ындыг чер дооскан-дыр сен, ам канчап мындыг улуг билдингир актер, ындыг салым-чаяаны улуг болуп тур дээрге, меңээ көвей угаанның херээ чок чүве деп боду ажык чугаалаан болуп турар. Херек болза, улуг угаанны чүгле эртем чүгле аайлап бээр ийин. Аайлап бээр. Чүгле шын аайлаашкынны бодуң шилип алыр ийик сен. Чүгле шын кылаштап чорууруң. Ийе, ам ында мындыг ийи талазы бар ийин але. Албан өөренир болза эки. Ийе. Албан эртемни чедер болза эки. Кижи бүрүзү кызып чорааш, өөренир болза эки дийин але, аныяктарга суг болза чагыыр болза эки. Чүге дээрге ол университет, институттар доозуп аарга, олчок кончуг чепсектер бээр, кижиге чепсек бээр, угааны канчаар-даа ажылдаар болгаштың, берге айтырыглар шиитпирлээр кылдыр өөредип белеткеп турар ийин. Ам чогум ооң дөзүнде чыдар чүве сагыш, сеткил, чүрек. Ол-дур. Кол чүүл. Ол ам чүрээ-биле ажылдап билир уругну дээди эртемниг кылып каар болза, кончуг чүве үнүп кээр. Ындыг-дыр бе. Холунуң даштылы айлавазы. Чүнү-даа кылырда чүректиг кылыр кижиге эртем берип каарга, ол кижиден ам кончуг улуг ханам, хартыганы хайындырар эрлер ол дийин але. Чаштыг, бистиң тыва педагогиканың болза дүрүмнери мындыг-ла, мээң авамның чугаазы болза, ол тыва педагогика деп чүвени меңээ тайылбырлап берип чораан кижи. Оолдар биле уругларның кижизидилгези аңгы турган дийин. Ол тываларда шаанда аңгы турган. Чаш уругну чажындан узун чашка өөредир дийин, оглум. Узун чажын чараш кылдыр тудары берге-даа. Улуг ажыл чүве узун чашта. Ону азыраар. Ону азыраар. Ону амалгаштыраар. Арыг-силиг кылдыр эдилээр. Оон соонда узун чаш алгаш аар кылдыр өзүп турда, ол уругнуң бажы дорт боор. Мойну бажын тудары шын апаар. Бажын шын тудары дээрге-ле хендирбези шын апаар. Херээжен кижи, херээжен кижи төрүп-божуур. Ол дээрге хендирбези кончуг дорт апаар. Ол чүгле чаъштың дузазы-биле. Ол гигиена деп чүвени, арыг-силигни ынчаар эдилээр. Оон ол уруглар эрте сайзыраар. Кыс кижи черле эрте сайзыраар, ол чанында чаңгыс үе оолдары болза, оолдар-биле ойнап, алгыжып-кыржып, чамдыкта олар хүрежип-даа турар боор, ол оолдарны бичии дарлаксаар боор кыс уруг. Оон чугаалап каар, ынчап болбас. Ол сээң ол ойнап турар, ол кады ойнап турар ол багай оол, ол ырбыска оол ам хеп-хенертен адан теве кылдыр өзе бээр болдур ийин. Ол дээрге эр кижи-дир, ынчап болбас дээш, оңаа өөредир. Эр кижини бир өске эр кижилер турган дийин. Шуут хостуг салыр турган. Аргалыг болза, чүве дивес турган. Ол кижиниң сагыш-сеткилиниң чаяаттынган чаңнарын шуптузун үндүрер турган. 40 харга чедир чүве чугаалавас турган дийин. Мырыңай ам. Кылык-чарлыг-даа боор, тенек-даа боор эр кижи. От-чүвеже шурай берги дег боор. Чүгле чаңгыс хайгаараар, от-чүвеже шурай бербезин, ол-ла дээш. Ол кижиң ынчап хостуг кылдыр өзүп-өзүп, 40 хар соонда, ол кижиң 42 харлапкаш, ол кончуг акташкан чылын эрткен соонда, ол кижиден кончуг эр үнүп кээр чүве-дир. Чажындан тура эр кижини эмин эрттир хай деп, эмин эрттир мынчаар ынчап кызагдап болбас аан эргелерин. Ийе, эргелерин кызагдап. Ынчап баарга, ол кижиден кошкак кижи үнүп кээп болур. Ийе, ийе. Хей-аъды, сузу бастынып, хей-аъды кудулап барып болур. Ынчангаш эр кижиге, эр кижини бичии арай хостуг өстүрер херек. Оон башка ооң соонда ол кижи дуза чок болур. А хостуг өскен эриң 42 хар соонда бүдүн чонун көдүрүп алгаш баар. Ийе, ийе. Ындыг билиглер бар дийин ам ону. Ийе. Ам демги чүве харыылап чадап орар чүвем ол. Чаяан бар болза, кызымаккай чорук бар болза, хөгжүмге ойнаары ам кончуг берге мергежил-дир. Чедип аар. Актёрнуң-даа бергези ол. Ол дээрге хөй, кончуг улуг кандыг-даа ам ажыл ындыг. Финансыда-даа, экономикада-даа, кайда-даа албан мергежил херек, албан билиг херек. Ам ол чүвениң чедиишкинин чедип аар улустар дээрге чүректиг улустар. Чүректиг улустар. Ол кончуг шын-дыр, Тыртык-оолович. Мээң ам бо бодумнуң амы-хууда айтырыксап орган айтырыгларымны боттарыңар билген ышкаш, бо каш минута-ла, секунда-ла шынында шупту харыылап кааптыңар, Тыртык-оолович. Чүге дээрге кижи сагыш-сеткили, «Чон аразында кижи» деп бистиң бо тыва чонда көргүстүг дамчыдылгавыстың кол утказы ол. Кижиниң сагыш-сеткилин, чүрээн ажылдадып чоруур болза, угаан-бодал кайда баар? Угаан-бодалды ажырбас, шыны өөредип каар. Ындыг але, Тыртык-оолович. Ынчангаш бөгүн чедип келгениңер дээш дыка-ла өөрдүм. Чүге дээрге улуг кижиниң чугаа-домаан ыяап-ла аныяк кижи дыңнап чоруур, улуг кижини хүндүлеп чоруур. Амыдырал-чуртталгазында кандыг-даа ажылга, та музыка, артист, та эмчи, дарга, та кым-даа болуп болур сен. Ынчалза-даа болза, чүрээң, тыва кижиниң чүрээнде эң-не улуг, делгем сагыш-сеткил. Бөгүн силерниң чедип келгениңер, сагыш-сеткилиңер дээш улуу-биле четтирдим, акым. Чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бүдүн делегейге бистиң Тыва чуртувусту алдаржыдып, эки киноларга ойнап чоруурун күзеп тур мен. Силерге база аал-чуртуңарга, чер-бажыңыңарга, боттарыңарның бажыңарга көк дээриңер кезээде аяс чорзун, кылаштап чоруур чериңер черле кезээде пурт кылыр, дорак кылыр, алгып-даа чоруур болза, кезээде будуңар быжыг чорзун. Күзел-сорууңар черле боттанып чорзун деп күзээр-дир мен. Четтирдим мен. Эр кижи чеже-даа дүжүп бербес хаяда, эр кижи күштүг болур, назы-харда ылгал чок, кезээде мен силерге бүзүреп чоруур мен. Ынчангаш менди-чаагай, Тыртык-оолович. Четтирдим. «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавыс, дараазында неделяның ортаакы хүнге чедир менди-чаагай, чонум. Шынап-ла, Тыртык-ооловичиниң чугаазы шын. Чүрээңерни бодап чоруңар. А чүрээңер иштинде сагыш-сеткилиңер. А угааныңар, угааныг мен дээш, кызып угаан-бодалында эвес, а чүрээңерниң иштинде угааныңар мында болур, чонум. Улуг кижини хүндүлеп, чаш кижини камнап чоруңар, тыва чонум. Кадык болуңар, менди-чаагай.